เวลาเปลี่ยน พ.ศ. มา มันก็น่าใจ๋หาย น้องเอ๋ย วันนี้ก้อยมาสออบรม กับแม่เกี้ยงพยม คนงามน้องไทย แสงตะวันสุริยันล้ำพลอย อย่าปาลูกน้อย คนหน้าดำ บุตรบาดนี้มาล้ำไหลไขก๋าน แฮงใผแฮงมันนาบุตรต๋าลูกน้อย สวัสดีครับปี้น้องตังหลาย ตึงญิงตึงจายมากมายทั่วบ้าน สดับฮับฟังกำสอร้องนั้น ขอยกตั๋วอย่างไว้เป๋นกำสอ ว่าตั๋วบ่านั้นเป๋นป้อฮ้างหลาย พ.ศ. มาตุ๊กแต๊หนอ เมียแปงฮ่วมข้าง กะมาต๋ายละกั๋นนาไปเมินพ่องแล้ว อยู่สองคนกับตั๋วบุตรตัง เอ็นดูสงสารบัวผันนาลูกน้อย ตึงวันตึงวันละป้อน้ำต๋าย้อยอะไหลหาลูกน้อย กั๋วอย่าเอาผัวแปง ป้อกึ๊ดไปแล้วมันตึงแหนบ่แก่น บ่ได้กิ๋นแหนง กั๋วตั๋วลูกลาเตียนี้ อย่าเล่าหัวละป้อไว้ ว่าเฮาสองคนมาอยู่ตวยกั๋น แล้วก็ป้องคำเนาะตั๋วป้อค่ะ อี่แม่มาดาต๋ายละความนา อี่นางน้องลาน้ำต๋าป้อปัง อยู่มาตึงวันยังมาตุ๊กขัง แม่หมอละนางต๋ายละน้องลา น้ำหูน้ำต๋าไหลปังหลั่งย้อย บ่จ้างมันเต๊อะละอี่ลาบัวผัน มันบ่ใจ้เป๋นหยังบุตรตังลูกเต้า อยู่มาตึงวันนาโอ้ยหนอ ค่ำเจ๊าหาไม่ได้เก่า ป้อกะตึงบ่เอา ถึงแม่จะต๋ายละอาลูกไว้หลายปี๋ แต่แม่กิ๋นนาลี ป้อกะเลี้ยงลูกได้ ลูกบ่ถ้าเสียใจ๋อันใดลูกน้อย เฮาเป๋นคนตุ๊กข์ เฮาเป๋นคนจน ละเวหนเปิ้งใผบ่ได้ จะทำสันใดเนาะเจ้าป้อไทย เปิ้งใผบ่ได้สักคน สองคนป้อลูกเขามาปึกษา อย่าเอาอย่างดีจ้าเนาะตั๋วป้อค่ะ ป้อว่าหยังมาน้องฟังแต๊แต๊ ว่าคืออย่างนี้ อี่น้อยบัวผัน อยู่มาตึงวันบ่ใจ้ตุ๊กข์ยากอยากกั๋น เป๋นแต่มันบ่มีแม่เมืองดังอันนั้น บ่าเดี่ยวป้อจ้านแค่ได้แม่หื้อเมือง เพราะอินดูบัวผันสุดตี้นั่นนา ตี้มันขาดมารดา บ่มีแม่ฮ่วมข้าง บ่ใจ้อะหยัง บ่ใจ้ใค่ได้อย่างนั้น นี่หล้าเอ๋ยลูก เจ้า บ่าเดี่ยวนี่นะ ป้อเนี่ย กะแม่น้องก็ต๋ายละไปเมินแล้วเนาะ ได้ประมาณสัก 7-8 ปี๋แล้ว อี่ป้อก็ตึงบ่เอาใผนะ ถ้าว่าบ่เอาไหนป้อดี มันบ่ใจ้ว่าบ่ดี บ่ดีหยังอะลูก อี่ป้อแต่ใค่ได้กะ ก็ใค่ได้กั๋นอี่ป้อ แต่มันบ่ใจ้ใค่ได้กั๋นอี้ดูลูก ก็น้องก็เยียะก๋านตึงวันเนาะป้อเนาะ บ่ใจ้แคะบ่ใจ้ย้านอะหยังสักอันเนาะ บ่ใจ้อี้นี่นะ คือว่าป้อนี่อะ เอามาจ้วยเยียะเวียกเยียะก๋านหาเงินหาทองหื้อเฮา ครอบครัวเฮาก็จะได้สมบูรณ์พูนสุข บ่าเดี่ยวเนี่ยอี่ป้อหมายต๋าแม่ญิงมาคนนึ่ง จัดดีจัดงาม แล้วก็นิสัยดีตวย เขาก็มีลูกติดอยู่คนนึ่ง บ่ใจ้ป้อ น้องกั๋วแม่ใหม่นะ อย่ามาข่มน้องเนี่ยป้อ บ่ใจ้เป๋นหยัง มันบ่ใจ้เป๋นหยัง อี่หล้าบัวผัน ฟังก่อนนะลูกเต้า บ่าเดี่ยวป้อนานตกไปแต๊เล่า ตึงวันก็แก่เฒ่าชรา ว่าอยู่สองคนมันบ่เป๋นหยังหา ฮักเหมือนแก้วแก่นต๋า บัวผันนะลูกหล้า ก่อนป้อต๋ายลา อย่าอยู่กับใผนะบ่ฮู้ ป้อแต่แม่นาสันพาลุนหลัว น้องยังมากั๋วเนาะตั๋วป้อเจ้า กั๋วลูก กั๋วแม่ใหม่มาค้ำเอาแต๊เล่า บัวผันน้องเนาบ่จ้างทำสันใด เฮาอยู่สองคนมันก็สุขใจ๋ อย่าบอกคือนายเนาะตั๋วป้อข้า บ่ต้องเอาแม่ใหม่มาเนาะเจ้าป้อไทย เป๋นจาใดป้อก็ตึงบ่ฟังตั๋ว แม่น้ำแก่งหนัว บัวผันนะลูกหล้า อยู่มาตึงวันตกใจ๋ แต่ว่าเป๋นหนี้เป๋นค่าสูมาตึงวัน ไหนหาสตางค์ซื้อกับข้าวกับป๋า ไหนต้องเฮะต้องหาซื้อผ้าซื้อเสื้อ เวรล้ำเวรเหลือมันตกใจ๋ป้อล อี่ป้อ อี่ป้ออย่าเอาแต๊ๆ เลยเจ๊ก็ ป้อนี่ตึงอย่าเอา เพราะว่าป้อได้หมายต๋า ได้อู้กั๋นไว้เตื้อละ แต่ก่อนก็เป๋นแฟนเก่าอี่ป้อเนี่ย เอ๊ะ ถ้าอี่ป้ออย่าเอาน้องก็บ่จะห้ามอี่ป้อ เนาะ โอ้ ดีแล้วลูก นี่กะลูกป้อแต๊ เข้าใจ๋ป้อ บ่าเดี่ยวนี้นะ เจ้า อี่ป้อกะได้นัดกับเปิ้นไว้ว่า อย่าไปแอ่วหาเปิ้น ไปแอ่วหาเปิ้น แต่จาใดเปิ้นตึงเอาเล่า เพราะอยู่ติดอยู่ตี้ลูกเนี่ย แล้วก็อี่ป้ออย่าปาน้องไปเลย อี่ว่าจาใด น้องแต่บ่ไปเตื้อ อยู่นี่ก่อนนะ เจ้า อี่ป้อนี่ อย่าไปแอ่วคนเดียวก่อน ถ้าว่าจาใดจาใดนั้น อี่ป้ออย่ากลับมาฮับเอาลูก เจ้า ว่าได้เวลาเข้าใจ๋กั๋นน้อง ยังไปบ่ปอมีลูกมีเต้า อยู่ถ้อยฟังกำองค์คำป้อเล่า เป๋นลูกเป๋นเต้าจักบุญคุณ ค่อยเอาแม่ใหม่นั้นมาก๊ำมาหนุน เอามาเจือจุนครอบครัวจนได้ รับรองบ่เสียใจ๋อันใดลูกน้อย ไปลูกไป เออ เดี๋ยวอี่น้องไปส่งอี่ป้อนี่ตี้ เจ้า ประตู๋บ้านกิ๋นนะ เจ้า เออ โอ๊ย เอาละนะลูกนะ น้องส่งป้อสักมื้อก่อนลูกเด้อ ป้อไปแล้วก็เดินมานะ เออ สาวก่อน เป๋นแม่ใหม่มาเมินหลายปี๋ มีบุตรีนารินลูกน้อย อี่แม่ปราณีน้ำต๋าปอย้อย อยู่โตยลูกน้อยสองคน เฮาเป๋นคนตุ๊กข์ เฮาเป๋นคนจ๋น ต๋ามใจ๋ดิ้นรน แล้วยังรับจ้างเซาะหาสตางค์มาเลี้ยงลูก อยู่ตวยแม่เจ้าป้อซ้ำมาต๋าย ละตั๋วญิงนายนารินน้องลา อยู่ตวยป้านี้เนาะตั๋วแม่เจ้า ยังมามองบนเศร้าแล้วก่าแหมกำ น นั่นน่ะ ใค่ได้ป้อใหม่สักคนนะเฮ้ย ว่าตั๋วของน้องใหญ่มาแล้วนา ว่าตั๋วสายต๋าเนาะตั๋วแม่เจ้า ว่าสองคนเฮาได้มานั่งลอง ยาวป้อใหม่เต๊ตักนักหนำ อยู่มาตึงวันตุ๊กยากอยากกั๋น อย่าถามนารินลูกสาวลูกจันทร์ อี่แม่อยากหื้อลูกสักกำ ใค่ได้ป้อใหม่ว่าอย่างใดกั๋น อินดูสงสารปราณีก็เฒ่า ก้อยตั้งใจ๋เอาเข้าไปบ่ บ่ได้ละเจ้า อี่แม่ อย่าเอาป้อใหม่ได้จาใด อี่แม่ก็ใค่ได้ป้อใหม่สักคน อี่น้อย อี่น้อง อี่แม่นี่ก็เฒ่าแก่แล้วลูก อี่แม่ก็ใค่ได้หอ ว่า อย่าเฒ่าจาใด น้องก็อย่าเอาก่อน อี่แม่ ก็น้องใก้เป๋นสาวมาละ โอ้ย ลูกฟังเอาเตื้อ หื้อแม่เอาก่อน แม่มันเฒ่าแก่แล้ว บ่ได้ บ่ได้ น้องอย่าเอาก่อน น้องติดไว้หั้นคนแล้ว บ่ได้ มันนมมันน้อยอยู่ ลูก อี่แม่เอาละ อี่แม่ฮู้ก่อนน้อง แล้วน้องก็ใค่ฮู้พ่อง ก็อย่าเอาจาใด บ่ได้ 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 น้องเอาก่อน อี่แม่ขอหื้อลูกเนี่ยฟังเอาเตื้อ หื้อแม่เอาก่อน แม่มันเฒ่าแล้ว อี่แม่ปะป้อใหม่หั้นคนนึ่ง จื้อว่าปู่เนก ปู่เนก เออ ไอ้เนี่ย ปู่เนกนะ เขาว่ากี้ดีนะ ปู่ห่ากิ๋นตับนะ บ่ใจ้ มันเป๋นแฟนเก่าอี่แม่ ไปว่า ใค่ไปฮู้มัน เกิดว่ามันได้มา มันงมน้องดู น้องเอาเหียก่อนเต๊อะ บ่ได้ บ่ อินดูแม่เต๊อะนารินลูกอย่า บ่มีปัญญาเลี้ยงตั๋วลูกน้อย ก้ามันหยังน้องก็เซาะเอาก้า คนเลี้ยงไปเลย ได้ป้อใหม่ตกไปแต๊แล้ว อย่าไปต๋ามป้อยแล้วยังใจ๋นาย อยู่มาตึงวันแม่มาตุ๊กใจ๋ น้ำต๋าป้อไหลย้อยดา แสนเวทนาครอบครัวแม่ อยู่ตวยแม่เจ้ามันอย่าไปเป๋นหยัง อย่าบอกหื้อฟังปราณีแม่เจ้า อี่น้องนารินใหญ่มาแต่เล่า ว่าตั๋วกู้เฝ้ายังมาใจ๋ดำ น่ะ ใค่ได้ป้อใหม่นะ ว่าเอาไปแล้วกว่าเป๋นเวรเป๋นกรรม มาตอบมาต๋ามเนาะตั๋วน้องลา กว่ามันเข้าไปหานารินอี่น้อง บ่ใจ้เป๋นเวร บ่ใจ้เป๋นกรรม อย่าบอกหื้อฟังลูกน้อย คนบ้านเดียวกั๋นฮู้ใจ๋แต๊แล้ว เป๋นละอ่อนน้อยอยู่ตวยฟังกำ อี่แม่ปราณีเต๊ตักนักหนำ อย่าบอกหื้อฟังบุตราลูกหล้า อยู่ตวยกั๋นมาเมินนานพ่อง ว่าจาใดน้อย หื้ออี่แม่เอาเหียก่อนนะลูกเนาะ เออ ต๋ามใจ๋ ถ้าอี่แม่อันนี้ก็เอาไปเต๊อะ ถ้าอี่แม่อยู่บ่ได้ก็เอาเลย บ่ใจ้ บ่ใจ้ว่าอยู่บ่ได้น้อย แม่บ่ใจ้ว่าจ้านตี้เหมือนกั๋นนะลูก ไผไปฮู้ อี่แม่ก็ยะอะหยังบ่ฮู้ คันหยังบ่ฮู้ ครอบครัวเฮาก็ตุ๊กข์ก็จ๋นเนาะ หื้อแม่เอาหื้อนะลูกเนาะ เอาก็เอาเต๊อะอัน มายำก่อนปู่เนก ปู่เนกนี่ เออ เปิ้นก็ดีไหนดัง ไผไปฮู้ มันบ่ได้หันหน้าหันต๋าสักเตื้อ น้องปราณีอยู่จ๋ำนี่ล่ะ จ๋ำได้ใน หลังนี่ล่ะ ไผมานั่นนะ ไผในแม่ หมาว่าหยังในแม่ หมาเห่าว่าหยังในแม่ เห่าบ่เห่า ฮะ ไผมา เออ ไผนะ โอ้ เสือกิ๋นนะแม่ เสือกิ๋น อ้าย เสือกิ๋น โอ้ เอาหมา มัน หันอะหยังนี่แม่ หมามันตั๋วนั้นมันหันหยังบ่ หันหมาเหมือนกั๋นก้า อันนี้ อ้าว บ้านแม่เฒ่าปราณีแม่นก่อครับ เจ้า ขึ้นบนให้เจ้า ไผนะปี้ก้า นั่น ปี้จ๋าหลานแน่ อ๋อ ขึ้นมาบนให้เจ้า อี่แม่ก็เปิดประตู๋น่ะ เปิดประตู๋แล้ว เออ นั่นก้า โอ้ย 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 จะได้นะประตู๋บ่เปิด แม่อยู่ตี้นั่นนะ อันมันคล้องประตู๋ โอ้ย เปิดประตู๋ลูก วันนี้ป้อหนานลูก โอ้ วันนี้ เจ้า โอ้โห โอ้ย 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 ใหญ่จ้ะนั่นลูก เต้ามัน เจ้า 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 มาเต๊อะ จะเป๋นหยังเนาะ อันนี้ลูก มาเต๊อะ อันนี้ลูกสาวแหละ ไม่ยอมเชื่อกับเราน่ะ จ้า นั่นน่ะ มันหันงามด้วยกั๋น นั่นน่ะ นั่นน่ะ แม่ก็งาม นั่นน่ะ ลูกก็งาม น้องว่าแล้วแม่หื้อน้องเอาก่อน เออ จ้ะ มันจะ เด็กคนต๋าบ่ใค่ดีนะป้อ ต๋าบ่ใค่ดี โอ้ ต๋าบ่ใค่ดี ต๋าบอดสี โอ้ ต๋าบอดสี อันนี้ลูกสาวกะ ลูกสาวเจ้า งามเหมือนแม่ก็เจ้า นั่นเนาะ จะอี้คือมาเดี่ยวนี้นะ กิ๋นข้าวแลงแล้วก็ตึงฟั่งมาเลย ฟั่งมาเลย ทีหลังปะกะเขง โอ้ มันปอจะสองติ๊กอะ เอาลูกนะ เจ้า นั่นเนาะ ปี้กะใค่ได้น้องเป๋นเมีย มันกะมาเดี่ยวนี้ อยู่วันตังวันนี่มันลำบาก กะนั่นเนาะ น้อง กะเหีย สินสอดทองหมั้นก่อนะ โอ้ ไปฟั่งว่ามันเตื้อลูก ไผไปฮู้ เอากะต้องมีพ่องกะ ยังมาดีอกกะปี้ยังมาดีใจ๋ ว่าจ้างจะได้ต๋าไหล่ม่อนน้อย มาปะใส่ตั๋วเอวบางห้างคอย ใค่เป๋นแม่บ่าน้อยอะสักคืนนะสองคืน ได้ บ่ว่าหยัง เอาเก๋าตั้งแต่กับเอาอย่างสองสามคืน อย่าอู้ไปนักมันกิ๋นน้ำสองคืน บ่ใจ้ทนฝืนนะกำอู้น้องหลาบสิมาอู้มาจ๋า เพราะว่าปี้กึ๊ดแต่ ปากก็ม่วนสำนวนปี้หวาน อ่า ปี้ยังมางามจารันปี้อา เพราะว่าหล่อ บ่ใจ้ว่างาม อีน้องปราณีซ้ำเป๋นแม่ใหม่ อย่าบอกปี้อายมีลูกคนเดียว ปี้ก็มีคนเดียวเหมือนกั๋นนั่นเนาะ ดีเจ้าป้อ มันบ่ดีเจ้าป้อ อยู่มาตึงวันบ่ได้แลเหลียว มีลูกค เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เนาะ ตัวปี้อาย มาบ้านยายเข้าไปบ่ ว่าแม่มันกะงาม ลูกมันกะงาม หัวมันยาวนั่นแหละ โอ้ น้องว่าแล้วอี่แม่ ต๋า เดี๋ยวโดนแน่ ่ เอาวางไว้ ว่ามันมาบ่ได้ลูก สองที่ข้าง อย่าว่าจะได้แม่ไม้ขวัญจ้าง ถึงจะเป๋นแม่ฮ้างแต่น้องกะยังงาม ว่าปี้มันอ้วนนะขี้ปุ๋มก็ลาม ดูก้าบอกเนี่ยการโห เซาะหาตี้งามนะจ๋นปอบ่ได้ ทุกวันนะตุ๊กใจ๋ปออย่าต๋ายแต๊ๆ นี่นะ มาเดี่ยวนี้นะ ปี้เนี่ยตกลงกับลูกกับเต้าเรียบร้อยแล้ว สิมานี่นะ ตกลงจะได้ก็ ตกลงแล้วลูกในปี้นั้นมันใค่ได้แม่ อ๋อ กะเหมือนกั๋นนี่กะ อีน้องกะใค่ได้ป้อใหม่ นั่นน่ะ แต่กะลูก เจ้า ใค่ได้ แต่ใค่ได้ อันเจ้า อันนี้ก่อน นั่นน่ะ ตะไหนป้อตึงย่าง เออ ย่างหมดน่ะ ป้อตึงเลี้ยงหมดอะ ตึงแม่ตึงลูก อันนี้นะ เพราะว่าจะอี้ถ้าว่าหากว่าปราณีเนี่ยบ่กึ๊ดเล็กกึ๊ดน้อยเนาะ คือลูกสาวปี้อย่าละไปบ้านคนเดียวกะละไปบ่ได้ โอ้ บ่ได้ บ่ได้ปี้ บ่ได้ นั่นเนาะ เจ้า ปี้ใค่เอามาฝากมาฝังไว้ตังเพศ เป๋นหยังเจ้า บ่เป๋นหยัง เดี๋ยวมาอยู่ตะนอก มาอยู่ตวยกั๋น แม่ญิงล่ะ แม่ญิง นั่นแหละ แม่ญิง ดีล่ะ เป๋นเปื้อนเป๋นก้องกับลูกสาว โอ้ย น้อง นิสัยดีเนาะ นิสัยดี เจ้า กั๋นเจ้าแม่ เจ้า พ่อแม่นี่ น่าดีฮักแต๊เนาะ เจ้า ปี้อยากเอามาไว้ได้นะลูกสาว กะปี้ ถ้าว่าน้องโอเคตกลง เฮาบ่ คนตาป้อฮ้างป้อไม้เหมือนกั๋นเนาะ เจ้า ปี้จะได้กลับฮับเอาลูกมา บ่เป๋นหยังเจ้า กลับมาไว้ละ จะเป๋นหยัง นั่นเนาะ อันน้องกะอยู่บ้านนี่รอกั๋นนะ เจ้า เดี๋ยวมันจะเดิ็กจะดื่นเนาะ เจ้า ไปเต๊อะปี้ ดูมันอยู่หั้นคนเดียว มันจะ 3 ทุ่มแล้ว ไปเต๊อะ อินดูลูกนะ เดี๋ยวปี้ไปบ้านกั๋นนะ เจ้า ละปี้จารันแต๊ตักนักหนา อย่ามาปึกษาหนอตั๋วข้าเจ้า อีน้องปราณีบ่ได้โศกเศร้า อย่ามีลูกเต้าแหมยังสองคน นารินดีแม่บ่ได้หายจ๋น แม่นิ่มจ๋ำนองไปยังลูกหล้า อยู่ตวยกั๋นมาเมินนานน้อง อยู่ตวยแม่เจ้ามาเมินหลายปี๋ แม่กิ๋นนาลีอย่าได้มีเปี้ยนเจ้า ว่าแม่สายต๋าของตั๋วน้องเนา อย่าได้มีกู้เฝ้าแล้วกาแหมกำ ว่าไปบ่ปอซ้ำมีบุตรต๋า ว่าหยังกาหาหนอตั๋วแม่เจ้า เปิ้นไปฮับของเฮามาอยู่ตวยอี้น้อง นาย เจ้า มาเดี่ยวนี้นะ อีแม่จะอู้หื้อฟัง เจ้า ป้อใหม่ตั๋วเนี่ย อย่าเอาอันลูกมันมาอยู่ตวยเฮาตั๋ว อย่าว่าจะได้จ้างมันเนาะ เจ้า อยู่ตวยเฮากะดี กะแม่ดูจ้วยน้องล้างถ้วย ล้างถ้วย จ้อนอะหยัง กะเอาถูบ้าน ดีละ นั่นเนาะ น้องกะสบายไป เนาะ ตั๋วกะยังบ่ได้เยียะตั๋ว นั่นเนาะ ยังบ่ได้เยียะนะลูก น้องบ่จิเยียะ แม่หื้อมันเยียะกะเลี้ยงหยัง ยังน้องยังเยียะหื้อมัน แม่เฒ่า เจ้า ขึ้นมาบนนี้ปี้ มาแล้วกะ เนี่ย โอ้ ลูกสาวน้อง ต๋ายแล้ว อ๋อ นี่กะลูกสาว โอ้ ลูกสาวแหละ หวัดดีจ้ะลูก หวัดดีเจ้า เนี่ย อัน มานั่งใก้แม่ จะตัว ว้าย อย่ามาใจ๋ละ ปี๋นี้เอามาแหะ น้องอยากเก็บไว้ คว้ากะปี้กะ เก็บคว้ากะ อะหยังอะ เสื้อผ้า อี่ป้อกะ ปี้อันน่ะกะ อย่ามา มาน้อยมาใจ๋ละ พูดไปว่า ไว้ใจ๋บ่จิมีเนาะ จุ๋นแต่นี่ ตุ๊ก แต่ว่ามันตุ๊กเงินเนาะ เจ้า น้ำใจ๋ บ่ตุ๊ก ตุ๊กเงิน น้ำใจ๋กะตุ๊ก แต่ว่ามัน ยังว่าน่ะ มันตุ๊กตี้ว่า บ่มีเมีย มีแม่ อ๋อ หื้อมาได้ เหมือนกั๋นน่ะ เจ้ากะตุ๊ก บ่มีลูก บ่มีผัว ลูกมีเจ้า แท้ละ ดีละลูก เนี่ย ดีละ เนี่ย เป๋นได้เปื้อนเป๋นมาก้องกั๋นแต๊นะ ดีละ จ้วยน้องล้างถ้วย แท้ละ บ่เป๋นหยัง บ่เป๋นหยัง แม่บ่ว่าหยัง เนาะ ดีละ โอ้ ป้อก็อย่าฮักกั๋น ลูกสาวนี่นะ เนาะ ฮักกั๋น ฮักกั๋นดีๆ ก็ป้ออย่าไปบีบนะ ไปบีบใจ๋ป้อ แฮง ป้อมึงน่ะ โอ้ย บ่ตันอยากกะเตียวป้อ เนาะ มันไปพักผ่อนหย่อนใจ๋ก่อนน่ะ ไป เอาเถอะ ลูก ไปนอนด้วยกั๋นเนาะ มาเถอะ ห้อง ห้อง นั่นลองไปเก็บครัวลูก เก็บครัว ไปนอนไป เก็บนี่ไถสักเดือนละ เข้าในห้องนะลูกเด้อ เข้าในห้องแล้วเหรอน้อง ปิดประตู๋แน่นๆ นะ โอ้ย เอาไปไหนลูก มาเดี่ยวสองคนได้มาโดนใส่กั๋น เพี้ยเขามันกะหวานนะ เคือมันก็คอน อย่าว่าป้อใจ๋ คนเฒ่าใจ๋ฮ้อน แต่บ่อยากหื้อเดือดร้อนอย่างอี่น้องปราณี แท้ ว่าแต่เอาแต่มันบ่ใจ้เป๋นหยัง คะแนนนี่นางอย่านอกใจ๋ปี้อาย นับต่อนี้ไปหื้อเข้าใจ๋ปี้ไว้ ขอรับรองสีห้องหัวใจ๋ แท้ มอบหื้อคำใจ๋ หัวแป้งรวมข้าง เอ้น้องปราณี แม่สมดอกฝาน อย่านอนปางข้างกับยังสามี โอ้ ปี้ก็ใก้ๆ ละมาวันนี้บ่ได้ถอยหนี ยังมาใจ๋ดีปราณีน้องหล้า ได้สามีกาไปยังปี้น้อย ป้อฮ้างแม่ฮ้างเฮามาโดนใส่กั๋น มันบ่ใจ้สำคัญ ต่างคนต่างมีลูกน้อย แท้กะ นักก็น้ำต๋าลหวาน ก็น้ำอ้อย ถ้าหื้อมันอร่อย ใส่นักๆ มันตึงลำ เหมือนกับในน้ำมันย่อมมีผำ ถ้าเฮาอยู่ตวยกั๋นอย่าร่ำรวยวันนา คะแนนฝากบุตรต๋าเลี้ยงดูแต๊ ๆ ผัวก็ฮิยำ เมียก็หา แน่นอน สำหรับเงินตราหามันก็ได้ จะบอกผัวแป้งป้อสมดอกไว้ หื้อจดจ๋ำไว้กำน้องเมียแป้ง ปี้จะลืมตะกั๋ว ละเมียเป๋นของเขาว่าผัวเป๋นหิ่ง น้องเป๋นแม่ญิงได้มานั่งเอิ้น ป้อเล่าบินเลิงงามเลิงบ่ยัง ว่าเฮือนของอาน้องอามุงสังกะสี สังกะสีกะ ปี้นาเงินมีอย่าลือสังกะสี ปี้อย่ามุงกำเบื้อง แต๊น่ะปี้ ปี้นาปี้ในถ้าว่าเงินเฮาเสี้ยง เฮาอย่าขายกำเบื้อง กำเบื้องนั่นน่ะ ซื้อคามามุง ซื้อคามามุง เอาบ่ บ่เข้าท่าจ้ะนี่ ไอ้ตี้ต่ำๆ จะยกหื้อมันสูงๆ ฐานะบำรุงอย่ามุงโดยกำเบื้อง บ่ใจ้หาเขียมอันใดในน้อง ว่าจะได้ปี้ มันนี่กะเดิกแล้วนี่ กะนั่นเนาะ อันนี้นะ ปี้ขออู้นี่กำเนาะ อู้กำนะปี้ เพราะว่าอี้เนาะ เฮานอนไปอู้กั๋นไปเนาะ หื้อมันหลับไป นี่กะนอนละ อี้นะ บ่าเดี่ยวเนี่ยตี้ปี้ใค่เอาลูกเอาเต้ามาฝากมาฝังไว้ตี้เฮาเอากั๋นเร็วเนี่ย บ่เป๋นหยังเนาะ เจ้า บ่เป๋นหยังปี้ เฮากะแก่แล้ว วันต่างคนต่างแก่แล้ว ตี้ฮักฮักปานี้นะ เจ้า บ่ใจ้ว่าฮักมาดีมาเดียวนะ ฮักมาตะเมินตะเมิน แต่ว่ามันติดอยู่ตี้ผัวน้อง ผัวปี้กระทั่งผัวน้องต๋าย นั่นเนาะ น้องกระทั่งเมียปี้ต๋าย นั่นเนาะ มาเดี่ยวนี้มันต๋าย เดี๋ยวมันก็ต๋าย มันก็ ต๋ายแล้วเนาะ เจ้า ปี้ก็จะไปทำก๋านทำงาน อ๋อ มาเดี่ยวนี้นัดกับเปื้อนไว้ เจ้า ปี้จะไปทำงานตี้เจียงใหม่ อ๋อ ยังบ่ไปเร็วแต๊ว่า บ่ใจ้ เพราะว่าไปได้สักเดือนปี้ก็จะกลับมา อ๋อ เอาเงินเอาทองมา เจ้า เจ้า นะ เจ้า จะได้นั่นปี้ก็จะฝากฝังลูกไว้ เพราะว่าเอาละมันคนเดียวบ่ได้ แล้วถึงเอามาฝากปานี้ไว้ บ่เป๋นหยังปี้ ลูกปี้ก็เหมือนลูกน้องไง ลูกน้องก็เหมือนลูกปี้อะ เนี่ยเนาะ ปี้ว่าเฮา พักนอนกั๋นสักก่อน อิดอ่อนแก เจ้า เดี๋ยว เจ้า บีบแข้งบีบขา เนาะ เจ้า ปี้นอนก่อนเลย ปี้นอนขาน้องก็ได้ก้าเนาะ เอานอนก็ได้ปี้ โอ้ย นอนก็ได้อ่ะ โอ้ โอ้ หันใจ๋ไก่ขันแล้วนะ นี่ ไก่ขันแล้วลูก ลูก ลูก แจ้งเหรอ ไก่ขันแล้วเจ้า โอ้ย ลุงหมูสิบ ต๋ายละ เนี่ย ยังบ่เรียบร้อยเด้อ รอ ยังมาป้าจะเข้านอน บ่หันก้า ขนาดนั้น อ่อน เป็นหยัง เข้ากันนะ นาย นาย อ่อนตื่นละเอ๋ เฮ้อ ตื่นละไก่นาย น้องมาแล้ว บ่หันลูกเข้ากันลูก โอ้ย อย่ามาสีอิดๆ นะแม่มึงค่ะ โอ้ เต็มตี้ ในการจะคืนนะ เต็มตี้ตั๋ว นั่นเนาะ เอายายนึ่งเข้าเลยเด้อ โอ้ เจ้า ว่าเว้ย น้องอย่าแปรงฟันก่อนเด้อ น้องอย่าไปอัน ถือแปรง นึ่งเข้า พอหื้อยายนึ่งก่อน คือมันเกยตี๋หม้อนึ่งไหเข้าเฮาไก่แม่ เออ น้องนึ่งมาเมินละ จ้ะ อี่ป้อเปิ้นจะไปทำงานลูกเจ้า เจ้าลูก เอ้ย ป้อไปทำงาน เอ๊ะ เจ้า เห็นละลูกละเต้าเปิ้นไหนน่ะ อี่ป้อจะไปทำงานเอ๊ะป้อ ก็อี่ป้อบ่ได้อู้ลูกสักกำเนาะ พอดีอี่ป้อนัดกับเปื้อนไว้ ว่าจะไปทำงานตี้เจียงใหม่ จ้า มาเต๊อะ อี่น้อง เฮา ป้อ ป้อไปเมินก่อนละ ก็เดือนนึ่งป้อก็กลับครั้งนึ่ง ป้อจะเอาเงินเอาทอง ดีละ น้องไปได้หยัง ปี้อยู่แต่น้อง ป้อก็จะซื้อ มันจะเป๋นหยัง มา น้องอย่าพอเอา อี่ป้อจะเป๋นหยัง ป้อก็อย่า ใหญ่น้อง สิเป๋นหยัง ก็เหมือน นี่เปิ้นดี นั่นน่ะ ดี นี่นาย จ้ะ น้อง น้อง นี่ต๋ายนี่ ดีต๋ายนี่ แม่นี่ก็ดี พ่อแม่น้องนี่ นั่นน่ะ ป้อ นั่นน่ะ แต่นะ นั่นน่ะ บ่ต้องเดือดร้อน จะได้กับลูก แม่น้องก็ดี เอ้ย สบายใจ๋ได้ บ่เป๋นหยัง ซื้ออันนี้บ่หื้อน้องจิมนะ หยังนะลูก กะละแม กะปิไปเจียงใหม่ กะละแม บ่ใจ้ กะละ อะหยังบ่ใจ้ บ่ใจ้จานก้า บ่ใจ้ บ่ใจ้ ใจ้กะละแม กะละเจียงใหม่ เออ หยังก็ได้ เดี๋ยวป้อซื้อมาฝาก จานก้า สุดใหม่ๆ มาฝากของคนสุดเนาะ ก็ฝากลูกฝากเต้าจิมนะ เป๋นหยังเนาะแม่เนาะ เจ้า ต่างเนาะแม่เนาะ เป๋นหยังล่ะ ไปเต๊อะ ปี้ต่างนะ ลูกดี เด้อ กระเป๋าป้อนู่นน่ะ โอ้ ลืมกระเป๋า ป้อ กระเป๋าป้อกันลูก ไป อย่าได้เดินตางแล้วยังไปไกล บ่ย่างจะได้วงใหญ่น้องเนา กระเป๋าเจ้า สะพายกระเป๋า าเดี๋ยวจะได้ลาเมียแปงลูกเต้า เดี๋ยวก่อนนะ ะ ละของเก่าไปสักก เนี่ย ป้อจะไปทำงาน แต่งตั๋วป้อขึ้นรถ แต่งตั๋วขึ้นรถเร็วๆ เนาะแม่ กำเดียวนะตั๋วป้อ อย่าได้เดินตางไกล จะไปเจียงใหม่แล้วยังตั้งหน้าหื้อลูกน้อยบุตรต๋าอยู่บ้านนี่แล้ว เอาเด้อลูกเด้อ จะได้ก็อยู่กับแม่นะ ป้อจะไปก่อนนะ ป้อ กับลูกวันนี้ ฝาก ค่ะ เออ บ่เป๋นหยังลูก บ่เป๋นหยัง ไปนอนตรงนี้ นอนหน้ากอดตึงพุ่นลูก หัวพุ่นกะ กอดตึงลูกหัวเลย สบายใจ๋เนาะแม่เนาะ เจ้า สบายใจ๋ ผู้หาเต้านับเมียบ้าน เมียไปทำงานพุ้นละ สบายโหด มาเดี๋ยวนี้เฮาดูต่างแม่ ป้อไปทำงานเจียงใหม่นักหนำ มาลาตั้งหลังบัวผันลูกน้อย ไอ้แม่ปราณีบ่ได้ทำ ปล่อยมันลาลูกน้อยคนเดียว จ้วยกั๋นทำงานเต๊ตักนักหนำ อี่น้องบัวผันไปยังลูกหล้า อยู่ตวยกั๋นมาไปยังลูก อี่ป้อไปแล้ว บ่ได้อยากกลับหลังหัน ไปก่อนค่ะ มาลูก บัวผันองค์คำป้อเจ้า บ่ได้อย่ามาตัดตี้นั่นเล่า ว่าตั๋วป้อเจ้าไปอยู่ตางใด อยู่ตวยอี่แม่ยังมาสบายใจ๋ อย่าบอกคืนไหน สิกายมาเต้าอดทนอดเอาเนาะเจ้าแม่จัน อี่น้องบัวผัน เจ้า ป้ออี่น้องไปทำงานเนี่ย มาเดี๋ยวนี้นะ อี่แม่อยากหื้อ เจ้า อี่น้องเนี่ยจ้วยกั๋นซักผ้าซักผ่อน อี่น้องนารินเนี่ยเปิ้นเยียะมาเมินแล้ว อี่แม่อยากหื้ออี่น้องเนี่ยทำงานแตนนารินพ่อง ว่าจะใดลูก ก็ดีกั๋นเนาะแม่เนาะ อันนี้ น้องว่าจี้บ่ดีกับแม่ ว่าจ้วยกั๋นนี่นะ อ๋อ บ่จ้วยอ่ะ บ่จ้วยอ่ะ หื้ออี่น้องเนี่ย น้องเยียะเมินละ ปี้ก่ำลังมาอยู่ใหม่ ไปจ้วยจะใด เออ น้องก็เยียะคนเดียวก่อน เยียะกะคนเดียว กะตั๋วเป๋นปี้มัน รอน้องจะใดเนาะ น้องว่าเอาจี้ดีกว่า แยกกั๋น หื้อน้องนี่ โอ้ย น้องนี่ปาน้องแต่ แท้ แม่เอาเลย แม่เอาเลย แม่เอามันเลย แม่ จ้วยกั๋นเยียะ เอามันเลย ตั๋วนั่นน่ะ เอาเลย ดารินมันเยียะมา เอาตั๋วเยียะ เอาเลย แม่เอาเลย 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 เอาเลย แม่เอาต๋ายเลย แม่ ตั๋วเนี่ยเป๋นคนเยียะเวียกเยียะก๋านหื้อแม่ ดารินเนี่ยมันเยียะมาใหม่แล้ว แม่ มันเยียะเมินละ ตั๋วมาอยู่เต๊เปิ้นเนาะ เยียะตั๋ว แล้ว ฟังแม่ ว่าแม่ ว่าแม่ ตีจ้วยกั๋นตี แม่ ทำงานกั๋นบ้าง แม่กะ แม่ว่าแม่จะใดนะ อย่าเลยแม่ น้องขวัญ เถียงมันบ่ได้น่ะ มาเถียงแม่จะได้ แล้วน้องนารินยังบ่เยียะเลย นาริน แม่ เนี่ยมันเยียะมาเมินแล้ว ก็ต้องหื้อลูกเยียะก่า ลูกมาอยู่ใหม่อะ อันต้องตอบแทนบุญคุณอย่างเข้าป๋า แม่ ของแม่ ก็เข้าสาร เฮาดูซื่อมาตะวันวานนี่สองทาง ป้อมันมาอยู่ตะวันวานก็ไปทำงาน มันหื้อแม่ที่บ้าน จะหื้อก็ โห แล้วก็ป้อปี้ก็ทำงาน เอาเงินมาหื้อแม่เด้อ ไปมาเถียง ไปมาเถียง แม่เอาเลย แม่เอาเลย ไปทำงาน เอาเลย ทำงาน ไปทำงานในบ้าน แม่เอาเลย แม่เอาเลย ยังมาตามก้อยน้อยในหัวใจ๋ อย่าทำสันใดบัวผันน้องน้อย น้ำต๋าป้อปัง น้ำดังป้อย้อย แม่จีดอกซ้อย บ่จ้างทำสันใด ว่าตั๋วอี่ป้อเปิ้นไปอยู่ไหน ไปอยู่ตางใด เน่คำป้อข้ายังบ่กลับหันมาหาตั๋วลูก ว่าป้อเอ๋ย ป้อไปอยู่ตี้ไหน ข้าใจ๋ ข้าใจ๋กลับมาหาลูกน้อย ไปอยู่ตางใดหนอตั๋วป้อน้อย บ่กลับหาลูกน้อยนั้นเหียสักกำ อยู่ตวยอี่ป้อน้องบ่เกยเยียะก๋าน อย่าบอกหื้อฟังองค์คำป้อข้า ไปอยู่ไหนจ้าหนอตั๋วป้อจัน น้องอยู่ตวยอี่ป้อนี่น้องบ่เกยเยียะก๋านเลย อันนี้อยู่นี่ มาอยู่ตวยอี่แม่นี่ น้องนี่เยียะก๋าน ทำก๋าน ทำก๋านไก่ น้องจะมาทำก๋าน ทำก๋านไปเนี่ย ไปน้องไปรับก่อน อันอย่างนิดอย่างน้อยจะไปหื้อแม่บีนั่นต๋าย แม่บ่ชอบนะ แม่ วันนี้น้องขอพักสักวันนะแม่ น้องบ่สบาย แม่ น้องเป๋นไข้ บ่เก็บบ่เคลียร์เลยแม่ อยู่เนี่ย อย่างจะได้ได้เหียเพิ่นเหียเพิ่นนี่ เดี๋ยวแฟนน้องมาแอ่ว อย่าปะเขาใส่นะ ะ ใจ๊งานต๋าอี้เต๊ต๋ากะนักหนา มีน้ำหูน้ำต๋า น้ำต๋าด้วยแม่ เต็มไปเต็มไปนะ อี่แม่ปราณีรำคาญให้ลำ ใจ๊งานในบ้านบ่เอาไหนเลย บัวผันนี่น้องยังมาทำเฉย สีถ้าบ่เกยก๋านจองก๋านบ้านนะ อี่ห้าข้านั่งสันดานให้ลำ ว่าน้องนารินยังบ่เยียะก๋าน เฮ้ย เจ้าบัวผันหนอตั๋วแม่เจ้า นารินมันเยียะมาเมินละ อี่น้องบัวผันตุ๊กใจ๋แต๊ เล่าอะไรหาป้อเจ้าองค์คำ อยู่บ้านตวยกั๋นน้องบ่เกยเยียะหยัง นั่นแหละ อย่าบอกหื้อฟังหนอตั๋วแม่เจ้า น้ำต๋าน้องเฮาไหลลงอาบย้อย อยู่ตวยป้อเมิงนั้นมันได้ใจ๋ เยียะก๋านนั้นได้มันใจ๊บ่ได้ บ่เยียะเวียกทำก๋านหยังเลย ลูกไถ่ใจ๊หยังบ่ได้ ก๋านงานบ่เอา ปราณีแม่เจ้าตุ๊กใจ๋นักหนา อยู่ตวยกั๋นมาบึดป๋าบึดเข่า แม่ตั้งใจ๋เอาเข้าไปบ่ แม่วันนี้น้องไข้นะแม่ น้องขอนอนสักวันเต๊อะแม่ มันเป๋นอะหยังบ่หลับบ่เหลือไข้นี่เหรอ แม่ ไอ้น้องลูกมันอะไร มานอนตวยน้องเลยแม่ อย่าปิ๊กไข้น่ะนี่ โอ๊ย ตั๋วนี่ว่าไข้ไข้ แม่บ่ชอบฮะ เอาน้ำฮะโดยแม่ เอาน้ำฮะ เอาน้ำฮะ หน้าซาต๋า เอาน้ำฮะ แม่บ่ชอบฮะ เนี่ยกะเย็นจิ๊บนี่มันว่าไข้ตี้ไหนนี่ น้องนารินว่าอย่างใดกั๋น ตี๋นข้านั่งเข้าไป เอาลูกเล็ก ดูหน่อย วาดเฮียนนะ ลุกนะ ตี้แม่ปราณี ลุกเลย บ่ได้ต๋าม มานอนหนิ จะได้มาข้าม จะได้เอากวาดเงินเลยบ้านเขา ละมาวันนี้บ่ได้หายสน แม่เกียงขะยมได้มานั่งเอิ้น ป้อเล่าปี้เลิงงามเลิงบ่ ปี้ว่าน้องจ้วย จ้วยปี้กิ๋น ไปจ้วยได้จะได้ ละปี้จารันไปเมินนักหนี่ มาลาบุตรีสองคนลูกน้อย ละไปทำงานมาเมินต๋ามก้อย ป้อหงป้อซ้อยเยียะยังได้จาง เอ็นดูสงสารลูกน้อยบัวผัน เยียะก๋านตึงวันมันละใจ๊บ่ได้ อีหาสักต๋ายน้ำมันควายแม่ อยู่ตวยแม่นาแสนลำบากใจ๋ เยียะยังสันดายบัวผันน้องน้อย มันลำบากอกลำบากใจ๋จะได้ เยียะก๋านตึงวันน้ำต๋าป้อย้อย เนี่ยพ่องกะกาง หอยพ่องเต๊อะคนงาม แม่เอามาสอนบ่ว่าดี ว่าลูกอีแม่บ่หื้อเยียะยังใจ๋ แต่บัวผันตึงวันแม่เจ้าน้ำต๋าของเฮาไหลปัง อยู่บ้านสบายแท้ละ สบายแฮะลำ อีน้องนารินมันเป๋นละอ่อน มันอิดมันอ่อนแล้วยังร่างก๋าย อย่าบอกหื้อนายบัวผันนี่น้อย อีแม่ปราณีบ่ได้มองต๋ามก้อย อินดูลูกน้อยนาริน มาป้าลูกน้อยไปยังบัวผัน เยียะก๋านตึงวันบัวผันน้องลาซักผ้านักหนาทุกวันค่ำเจ้า นี่บัวผัน เจ้า เนี่ย อีแม่ว่าเนี่ย แม่ละนี่ แม่ เอาให้มันซักเลย เออ ให้มันซักเลย เอาให้มันซักหมดนะ แม่ เนี่ย ผ้าเสื้อแม่นี่ น้องซักดีๆ นะลูกนี่นะ ให้มันซักหมดเลยนี่ หำสิ้นเห็นแม่ นี่ซักหื้อดีๆ เยียะเวียกเยียะก๋านหื้อดีๆ พ่อง แม่ว่าหยังอย่าไปเถียงแม่ หื้อเจ๊นแม่ว่าหยังตึงวัน เนี่ยแม่สอนน้องอะ น้องว่าจี้ดีกว่าแม่ น้องจะซักผ้า หื้อน้องนารินเนี่ยถูบ้าน นารินเนี่ยมันน้อยอยู่ บ่ได้ น้องเนี่ยมันขี้ได้แม่ มันอยู่เนี่ยยังบ่ได้เตี้ย แม่ เพราะ ว่าน้องเนี่ยใหญ่แล้วนี่ หยูนี่ก็เยียะเวียกเยียะก๋านเหียลูก ซักผ้าอยู่ก่อน แล้วก็ต๋อนตี้น้องบ่มาน่ะ อ๋อ ยังบ่มา ยังบ่ อ๋อ ไปซักผ้า หัวแยกกั๋นนะ หัวแล้ว ไปเลย หัวก็ไปซักผ้า ไปซักผ้าเลย ไปซักผ้า หัวไหนเลย เลย อย่าไปมาเถียงแม่ค่ะ ซักผ้าแล้วก็มาเรียกน้ำตานั้นให้อยู่นี่นะ น้องกลัวเลยแม่ กลัวแล้วก็แม่ แม่ว่าเขาบ่ฟังนะ ยังจะได้มาฆ่า แล้วแม่บอกแล้วลูกอย่าไปเลีย สั่งสอนตี้เลือมาเลียแม่เจ้า อีแม่ปราณีบ่ได้โศกเศร้าจักบอกลูกเต้าบัวผันนั้นจาง โอ้ เออ เสียงใผ เสียงใผนะพ่อ เอ้ยนะ ใผนะ เสียงใผนะ เสียงใผ โอ้ยแม่ เอ้ย โอ้ ใผนะ มาแล้วก็เป๋น้องนะ ปี้ เดี๋ยวไปเลย เอาแป้งมาปี้ ไปให้ ไปให้ขอแป้งหน่อย เอาแป้งมาปี้นี่ ไปให้เลย ไปให้ปี้ ไปให้ มาเลย ไปให้ นี่น้องเปิ้นจะให้นี่งาม โอ้ย โอ้ย มาเลย แม่หล่อหาพ่อ ให้หาพ่อ แม่หล่อ เดี๋ยวก่อน มีน้ำมาแม่ ว่าอย่างนั้นพ่อ ให้ที่สัก จะได้ลูก บ้านพ่อลูก ไป นะพ่อ แต่ว่า ไหนเลยปอกกะละแมนะที่สั่งเนี่ย เดี๋ยวลูก เดี๋ยว ปอก เก็บไว้ลูก เก็บไว้ลูก ปอก ปอก เก็บไว้ลูก เก็บไว้ ไห้หยังลูก ไห้หยัง ไห้หยัง ขอน้องหมาเขาไปอยู่บ้านเขา หนูก็ปอก ฮะ อีนาย นี่น้อง อย่างนี้แม่ ตุ๊กขนาดนั้น มันจะอู้ได้ไงแม่ ยักต๋าสิมัน ยักเลย ยักยิกตวยเลย แคบๆๆ ได้นะ ตี้แม่นั้นตุ๊กตี๋น้องขนาดนั้นเลย แล้วมึงบ่ดีก้า ใจ้ เนี่ยอย่างนี้นะ เนี่ยจ๋า แล้วอย่าพูดว่ามันนะ เนี่ย ว่ามันนะ ใจ้ สบาย สบาย แม่มึงนั่งก่อน เนี่ย เดี๋ยวตาอยู่ ไปหาหมอยาแม่ นั่นน่ะ ตาไปหาหมอยา เขานั่งใจ้ ปอใจ้ก็น้องหวานเป็นหวาน ถ้าน้องว่าน้องบอกหื้อปี้นะ น้องนารินจ้วยกั๋น ตี้แม่ก็ตบน้อง ตี๋น้อง มันถึงขั้นนั้นอีลูก แม่ก็กั๋วมันมา หนูอีปอถึงขั้นนี้ เจ้า จิว่าแม่ เดี๋ยวนี้แม่ยักต๋าใส่มันเลย เดี๋ยวอีปอจะทีนี้ไปทำงานทำไม อีปอจะจุ๊มันว่าอีปอมาวันสองทีแท้ อีปอมา มันแต่ ไปทราบอย่างกั๋นบ่ บ่เหลือนี่ เออ แต่แล้วนะแม่ มันมาลักเอาของฝากมาหื้อกั๋นจ๊ะ มันอย่ามาบ่หื้อน้องวะ ก็มันทำงานกับลูกนี่ อีป้อจะจัดก๋านมัน บ่อยู่อีป้อ เอาบ่แล้ว ก็เดี๋ยวก็อู้กับป้ามึง มันต้อง นอนอยู่ในคุก อันแม่มึง เจ้า อีหล้าบ่สบายแต่ บ่สบาย อีป้อมันก็บ่จ้าง อย่าว่าจะได้ นั่นเนาะ กับปี้ จำเถอะ น้อยเนาะ นั่งเนาะ แม่บ่สบาย เดินไปเฮาน้องหักต๋ายนี่แม่ก็หัก อย่างน่ะ อย่างตะโกนกั๋น นั่งก่อน อู้กั๋น เนาะ บ่เป๋นหยัง ปี้ บ่เป๋นหยัง ปี้ไปทำงาน ปี้ไปทำก๋าน นั่นเนาะ ว่าเถิงเวลาต้องกลับมาบ้าน บ่กลับจะได้ แม่ก็คิดเถิงเนาะ ได้เงินเดือนนะเงินดาว หื้อแม่ซ่อยดอกปาน เถิงมันจะมาค่ำแต่บ่เป๋นอันใด ปี้แวะมาแอ่ว ปี้แวะมาแหว่ อย่ามาหว่อมาแหย่ง เมียแป๋งฮ่วมข้างกับตั๋ว เยียงนางบุตราลูกน้อย บ่ต้องมาแวะมาแหว่เยียะหยัง สำหรับลูกบัวพันธุ์สบายได้อ้าย มันสบาย ปี้ก็สบายใจ๋ อยู่ตวยปราณีไปยังแม่ไทย จักบอกปี้อ้ายหื้อปี้ใจ๋บาน เอ็นดูลูกน้อยไปยังนักหนำ อยู่ตวยกั๋นมาบุตราลูกหล้า ก้อยมานางจ๋าเข้าไปบ่ยัง นี่ธรรมดาเนี่ย ปี้เนี่ย จะได้เจ้า ก็จะว่ามา นี่นะ เอาของไปส่งตี้เจียงฮาย ก็เลยมาแวะก่อน อ๋อ นี่บ่มานอนนี่ บ่มานอน ปี้จะไปนอนเจียงฮายปุ้นสักคืนหรือสองคืนเนี่ย อ๋อ แล้วก็จะกลับมาบ้านเฮา อ๋อ มานอนนี่ นี่จะไปมื้อเดียวเลย เลยก็เจ้า ไปมื้อเดียวนี่ มื้อเดียวนี่ รถเขารออยู่นอกหั้นแหละ อ๋อ อย่างจะได้แม่ อีป้อมา อย่ามา บ่ตาง บ่ตาง นะ โอ้ ขอสตางค์จิแม่ เอาไว้เดี๋ยวน้องไปซื้อแป้ง แป้งรถ กระเป๋า กระเป๋า แต่ละ เนาะ จิว่าเนี่ย เสียน้องกับ อันสี่หม่องละ ก็ลืมไป เนาะ นั่นน่ะ เดี๋ยวจะกลับมาแวะนะ เจ้า เจ้า จิ ขอนอนปุ้นสักสองคืนนึ่ง เออ สองคืน แล้วก็พาพวกพักเต้าอยู่นะ บ่เป๋นหยัง เอาเงิน บ่เป๋นหยัง แต่ละจิเป๋นหยัง แม่หักจะต๋าย 5,000 นะ เจ้า มันได้ 5,000 ก่อน เก็บ เก็บไว้ตี้น้องนี่ เก็บไว้ตี้น้อง เก็บไว้ เอาปี้โจคดีนะปี้นะ เออ จะได้ก็พาลูกกิ๋นน้ำน้อยน้องเอ้ย ก็อยาก น้องนารินมา ไปอันนี้ก่อนลูก อันนี้ก่อน บ่เป๋นหยัง เดี๋ยวขอสั่งลูกกลับก่อนเด้อ บ่เป๋นหยัง ก็ จะเป๋นหยัง ได้ นั่นน่ะ แม่ก็รำคาญ แม่ละไป ไปประจ๋ำนี่นะ แม่เนาะ เฮาได้สตางค์ เฮาได้เถิง 5-6 ปัน จะได้แม่ก็นึกว่าตู้เย็น เออ ลูกนะ แม่ไปก่อน ไปก่อนเด้อ แม่มึงข้าไปก่อนนะลูกนะ เจ้า ไป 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 บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปก่อน ละปี้จารันไปทำงานแล้วนา มาละบุตราไปยังลูกน้อย เออ มันยากก๋านไปยังแต่แล้ว เป๋นละอ่อนน้อยยากก๋านในงาน ว่าโอ้ยลูกน้อยไปยังบัวพันธุ์ เฮอจดเฮอจ๋ำ ซักเสื้อซักผ้า อันนี้แล้วกามารดาแม่ บัวพันธุ์ เจ้า ปล่อยน้องไปเนี่ย เนี่ยเวียกเนี่ยก๋าน มึงอย่ามาถามมันนะ โอ๊ย โอ๊ย เมื่อกี้มึงเนี่ย เอาอยู่ อยู่เลยแม่ เอาอยู่นี่แม่ บุบเลยแม่ เอาอยู่บุบ เอาแม่ น้องบ่ได้โอ๊ยแม่ โอ๊ย จะได้ เอาอยู่บุบเลยแม่ โอ๊ย จะได้ โอ๊ย จะได้ก็ได้ จะได้ลูก เล่าเล่าเอาเต้ามันไล่ตี้เป๋นหยังตี้เป๋นมันเป๋นลม สูบมาทำมาโอ้ละ ว่า ว่า บ่ได้ว่าปี้ ล้มแต่ปี้ มันบ่สบายไง สบายเนาะ น่าจะได้ดิ ถ้าปี้อยากจะได้ลูกบ่สบายอะปี้ ลูกบ่สบาย ป้อ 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 บ่ทำมาโอ้ละ เนี่ย ไป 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 ข้าหันหมดละ ไปเลย ไป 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 ไปทำงานเถอะจ๊ะ ข้าพกอยู่หั้น ข้าหันหมด มันบ่สบาย แล้วน้องก็เอามันไปโรงพยาบาล มันบ่ไป ก็เม็ดกันไป ก็แม่ เอาแม่น้องมาจ้วยตึงมันบ่ไป มันบ่ดีเถอะจ๊ะ ปากหมา บ่ใจ้ปากหมา นั่ง ลง อู้กันก่อน นี่ นี่นะ ต่อไปนี้ เนี่ย เนี่ยหยัง ถ้าจะอี้นี่ ข้านี่คงจะอยู่บ่ไหวละ ก็แล้วแต่กับตั๋ว ฟังกำลูกตั๋ว โอ้ เนาะ แม่ย่า แต่ละอย่างนี้ เขา แต่ว่า เห็นดีเจ๋นเนาะแม่เนาะ ก็สั่งสอนซักผ้าซักเสื้อในก๋านในบ้านในงานเนี่ย เถิงกับตบกับตี๋ โอ้ ก็ตี๋ เปิ้นบ่ฟังเขาว่าตี๋เขาก็บ่ เปิ้นก็ตบตี๋ลูก สูตี้ สูพอใจก่อน มัน ก็จะผิดหยัง นะ จะได้ผิดหยัง เปิ้นเนี่ยก๋านตึงวันลูก หัวน้ำตาลนี่แม่พี่ นั่งไว้เนี่ย กูหาเท่า กูหาผีไทย ก็อยากจะได้ ฟังกำลูกก็ต๋ามใจ๋เจ้า บ่ว่า ฟังกำ เนี่ย ข้าหันกับต๋าเลย ก็ได้ นี่เอาจะได้ เนี่ยจะได้ ก็อยากจะได้น่ะ เลิกลากั๋นเลยเจ๊ ข้าบ่อยู่ละ ก็ต๋ามใจ๋ตั๋วก่ะ น้องก็ยัง แม่ก็บ่ว่า แต่ละละเลยแม่นะ โอ้โห มีสมบัติหมาอย่างที่ วันนี้ อย่างน้อยก็ฟังป้อ ฟังป้อ แม่ก็บ่ได้ว่า เออ ข้าบ่อู้ละ นิสัยบ่ดีเจ๊ป้อนะแม่นะ อีนี่เดี๋ยวอย่า เออ นิสัยบ่ดีเหาะ อย่างกี้ได้นะ นี่ก็บ่ดีนี่ มานั่งใก้ จ้ามันลูก เดี๋ยวอยู่ด้วยกั๋นก็ป้อ นะว่าเฮา จะอี้แต่ละก๋านนะเด็ดขาดนะ แม่ญิงใจ๋บาปมันบ่นับถือผัว บ่นับจะได้ เงินคำเต้าหัวมันก็ฮู้เสี้ยง อยู่มาตึงวันข้าเป๋นคนหาเลี้ยง ซื้อเกือซื้อเมียง เจ้ามา หากเลือดตึงวัน เนี่ยเอาออกมาดูหน่อยเนาะ แม่ญิงอย่างนี้ตึงอยู่ตวยกั๋น หันถ้ายามวานคงอยู่ตวยกั๋นตึงบ่ได้ อันเมียซากต๋ายข้าจั้งใบ้ให้ลำ จั้งก็บ่ว่า จั้งก็บ่ว่า จารันปี้นั้น ฟังกำลูกหลาน มาว่า บัว สนใจ๋ พันธุ์นี่หน่อย อีน้องปราณีบ่ได้ อ ไปยังลูก ต๋ามก้อย เป็นหยังนะป้อ กับลูกน้อยไปยังนาริน ละสองคนเฮาได้อยู่ตวยกั๋น ย้อนเป๋นบัวพันธุ์มันดื้อมันด้าน ว่าบ่ฟังจารันปี้ ข้าหันแล้ว ข้าหันกับต๋า ตี๋ลูกน้อยก็บ่ได้ อันลูกชายานารินนะลูกเต้า บ่ยะเวียกยะก๋านหยังสักอย่างแต่เล่า ข้าตึงมาเข้าหัวใจ๋คนเดียว บ่ยะจะได้เนาะแม่เนาะ บ่ยะ แต่ ก๋านยะก่อนตั๋วมาป้ามันก็บ่ยะนั่น บ่ใฝ่นะบ่ลุกเอาหลัวสุกเป๋นเปลี่ยว เฮาอย่าอยู่คนเดียว มันก็อยู่นะบ่ได้ อย่ายะจะได้น้ำต๋าไหลอาบย้อย บัวผัน เจ้า อีป้อบ่เอาละ นะว่าจะอี้เฮากลับไปอยู่ตูบน้อยเฮาดีกว่าป้อ เถิงเฮาจะตุ๊กจะจ๋น แม่นนะลูก เฮาก็อยู่สองคนป้อลูก เฮาก็ มี แม่น ความสุข อีป้ออย่าปาลูกไปอยู่เจียงใหม่ปู้น ต๋าม ใจ๋ ป้อนะ บ่ว่าหยัง อยู่บ่ถ้าปากละ ข้าตึงบ่เอาละ เอาก็ต๋ามใจ๋ บ้านน้อยอยู่เดียวกั๋น โอ้ อยู่แต่ ละ อ่ะ เอ้ย อันข้าอย่าไปละ ไปเลย ไปเลย ข้าตึงไป ไปเลย บ่ต้องหาอะไรข้า ไปเลยแม่ ไปเลย โอ้ อันนี้ก่อน ไปเลย แม่ญิงจาดนี่แม่ญิงหัวใจ๋หมา ไปเลย เอาละ ต่อไปนี้นะ เลิก เลิกกั๋น เลิกกั๋น เลิกเขียนแอดกันอยู่กับนารินลูก ออกมาไป ไปเลย กระเป๋าไป ซิ่วๆๆๆ โอ้ ไปเลย อุ้ย ไปเลย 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 ไปลูกไป ไปเลย